Ña kutin, allilla chapamuy. Pakakuy kayta. Chapamuy. Pakakuy. Chapamuy. Pakakuy. Ya, kayman llukshimuylla. Ajá. Shamuy, shamuy. Shamuy, shamuy. Eso, shamuy, shamuy. Shamuy, shamuy. Katimuychi, katimuychi. Kanpish, katimuychi. Katimuychi, kanpish. Katimuychi, katimuychi. Llukshimuylla, planomanta llukshi, llukshi. Ya, shamuylla. Ah, cuidado. Después de eso viene la recompensa. Kanta rikuchun kay rato luz shayajukpi shari. Payta sakishpa chaypi. Pero ashtawan llukshin cámaramanta. Chaypi, chaypi. Ya, chaymanta rikuy. Rikuy ni. Ari. Kaykuman wichichinkapa. Ya. Pero upalla. Ya, anchuchishi. Mejor yamtata charijuchin yari. Ah, también. Kayta, kayta, kayta. Maypa alli yamtakunata. Chaymari mancharishpa, lado, lado, yamta ashajaw. Kaypi shayachikpika na rikurinchu nachu, kaykupi. A ver, a ver. Rikurinma. Rikurinchu. Ari. Na, a ver. Ari, uma rikurinma. Eso. Ari, ari ma. Ni. Ñuka samayta karani ni. Ya. Kaykumanta. Listo. Ya. Ñukaman yamta rikuchimun. Chayka, chaytalla grabashun, chay pajita payta rimachishun, chaymanta ninki. Ñuka kaypimi kawsani ninki. Shinchita nilla kawsay. Y acción. Kunanka rinkilla nachu? Chaypi ñuka tigra rikunkakamanlla richiya. ¿Qué? Ya, tigra rikunkakamanlla. Está. Sonido. Claqueta. Yamta hapin, yamta mistio, chaypika ñuka, ahí está, exacto. Yanka alzami, mantiene hincha yanka. Yanka, digo, alzay. Ñuka alzay, ahí está, cerrokuman. Ah, también. Chaypi ña, chaypi ña, kanchapi kan. Claqueta. Na. No. No. Chusalo, chusa. Kaypi kani. Ashna. A ver. Kaypi kani, kaypi kani. Shuku, shuku, kaypi kani ni. Kaypi kani. Kaypi kani. Na kaypi ni. Na kaypi. Kunanka kaypi ni. Kunanka kaypi.